Бур асыв! Эфирын информационная программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтӧ, мый лоис тӧдчана эта неделяас. Карын чулаліс спортивнӧй объекттэзлӧн да туйезлӧн проверка. Кыдз донтіс лӧсьӧтӧмсӧ приёмнӧй комиссия. 2019 годӧ Пермскӧй крайын шогмӧм челядьлӧ пондісӧ козьнавны памятнӧй знаккез. «Россия» нима кооперативись мӧссэсӧ позьӧ поздравитны новосельеӧн. Подаӧс вуджӧтісӧ виль оланінӧ. Карлӧн юралісь проверитіс и донтіс виль объекттэз. Кытӧн Виль год одзын орӧтасӧ гӧрд лента и мый пыртасӧ эксплуатацияӧ, тӧдіс менам коллега Ирина Батуева. Братчикова да Кузнецова нима улицаэз вылын чулалісӧ ремонтнӧй уджжез. Туй лӧсьӧтісӧ и паськӧтісӧ, керисӧ разметка. Кольччис лӧсьӧтны канаваэз гӧгӧр. Юриноись улицаэз кузя вильсьӧтісӧ би. Таво администрация небис 80-ся унажык светодиоднӧй фонарь. Кольччис керны тротуаррез. Параллельно идёт ремонт 11 улиц в гравийном исполнении. Вот, подрядчик работает, мы пока не очень удовлетворены его работой. Но я думаю, что вот эти 11 улиц у нас в гравийном исполнении будут выполнены в этом году. Мы осматриваем сегодня вот объект как восьмая школа. Здесь достаточно, почти 10 миллионов выделено в этом году. Заменена кровля над спортзалом на это. Идут ремонты спортзала. Дополнительно мы получили деньги по спортивной площадке. Вот будет беговая современная дорожка. Асфальт сделан, осталось резиновое покрытие. Веськӧтлісь проверитіс карись уна объекттэз, кӧднӧ колӧ примитны октябрь помын. Кыкьямысӧт номера школа пытшкись спортивнӧй зал да оборудованнӧй площадка понда вӧлі выделитӧм уна сьӧм. Здесь будет еще оборудована площадка с уличными тренажерами. То есть все в основном тренажеры будут силовые, для занятий как по физкультуре, так и по основам безопасности жизнедеятельности. 1 октября обещали подрядчики, что все будет готово. Но мы еще планируем в октябре месяце заявиться еще на один проект по доустройству теперь уже оборудованием спортивного зала. Физкультуралӧн занятиеэз понда материальнӧй обеспечение сьӧрті проблема школаын кӧсйӧны судзӧтны. И эта не медбӧрья спортивнӧй объект. Карын уджалӧны эшӧ ӧтік проект вылын. Виль спортивнӧй стадион лӧсьӧтӧны Интернатовскӧй посёлок нима микрорайонын. Эта уджсӧ шогмис пондӧтны «Инициативное бюджетирование» нима краевӧй программа отсӧтӧн. Инициативнӧй проект сьӧрті Кудымкар пырис крайись вит медбур муниципалитетлӧн лыдӧ. Эта направлениелӧ юралісь сетӧ торья внимание. Кыдз и челядь садлӧ, кӧдӧ карын строитӧны ни куимӧт год. Челядь сад лоас керӧм 100 места вылӧ. Объектлӧн медодзза приёмка вӧлі кӧсйӧм эшӧ 2017 годӧ. Эта кадсянь вежсис ни не ӧтік подрядчик. Сделаны все наружные коммуникации, то есть это теплосети, горячее водоснабжение, канализация, водопровод, электроснабжение здания, слаботочные, это кабеля связи все. Планируем к концу октября. Мы даже уверены, что мы закончим уже. Уже тянуть уже некуда. Когда он будет 100% готов, тогда мы его покупаем. Здание пытшкын лӧсьӧтӧны отопление, керӧм и проверитӧм лифт. Пондӧтчисӧ территориялӧн благоустройство сьӧрті уджжез. Челядь понда керасӧ спортивнӧй и вит игровӧй площадка. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Виль челядь сад лоис долгостройӧн. Косинскӧй районісь кынмӧм объект сьӧрті осьтісӧ уголовнӧй дело. Косинскӧй районын куимӧт год сулалӧ недостроеннӧй челядь сад. Объектлӧн строительство пондӧтчис 2013 годӧ. 2016-ӧй уджжез сувтісӧ. Подрядчик муніс объект вылісь. Ӧні районнӧй администрация судитчӧ строителлезкӧт, сідз кыдз деньга вӧлі быдсӧн вештӧм подряднӧй организациялӧ. Уголовнӧй дело сьӧрті расследование нуӧтӧ Гаинскӧй межрайоннӧй следственнӧй отдел. Администрация района все деньги, отпущенные на строительство объекта, были проплачены подрядчику. Однако объект сегодня не завершен. 75 места вылӧ виль челядь сад сьӧрті уджжез одзлань оз мунӧ. Зданиелӧн пельӧссэз пондӧтчисӧ баксявны, а крыша вылісь ограждениеэз киссьӧны. Посадісь ай-мам одзлань новйӧтӧны челядьӧс важ челядь садӧ, кӧда годдэз коста бура ни пӧрисьмис и, кыдз шуӧны оліссез, оз соответствуйт санитарнӧй нормаэзлӧ. Глава муниципального района еще в 15-м году народу обещал, что он отрежет ленточку, и объект был сдан. Потом в 16-м году он обещал, что объект был сдан. Но сегодня уже 19-й год кончается, на объекте никаких строителей нет. А людям-то детский садик нужен как воздух. Они сегодня, детки, размещены в старом, неприспособленном здании, в деревянном. Там постоянно дети болеют, там постоянно большая загруженность детей. Вот летний период, почти 2 месяца садик не работал, сейчас опять садик закрыт на карантин. Подаӧс ӧні он повзьӧт не зэра арӧн, не мороззэза тӧвӧн. «Россия» нима кооперативын оссис виль ферма. Миян съёмочнӧй группа тӧдіс, кытшӧм оборудование сувтӧтӧм дворын и кыдз овсьӧ мӧссэзлӧ виль местаын. «Россия» нима кооператив оз сулав местын, сія быд год паськӧтӧ ассис хозяйство. Татӧн содӧны ыббез, видззез да пода. Мӧссэз да куканнез понда лӧсьӧтӧны кыдз сёян-юан, сідз и оланіннэз. Вит год гӧгӧрӧн лэбтісӧ виль двор. 192 мӧс ӧні олӧны югыт да шоныт фермаын. Вот уже месяц сьӧрна «Россия» нима кооперативын мӧссэз вуджисӧ виль фермаӧ. Татӧн лӧсьӧтӧмӧсь быдӧс колана условиеэз кыдз пода, сідз и уджаліссез понда. Ӧні Мало-Серваись комплексын квать двор, кӧдна тӧрӧтӧны ас пытшкӧ 900 мӧсӧс да куканьӧс. Кыдз горӧтчӧ фермалӧн юралісь, подаӧс видзӧны колана условиеэзын. Эта понда фермаись уджаліссез суткиэзӧн бергалӧны пода гӧгӧр, медбы некытшӧм умӧльтор эз шогмы. Вердны да юктавны, высьтыны, а сідзжӧ примитны учӧтик куканёккез — эта да мӧдік колана уджжез ештӧны керны татісь уджалісьсез. Лопатинаись полностью перевели ми, но не этчӧ сувтісӧ, конечно, не лопатинскӧййес только сувтісӧ, асланым ми быдӧс видзима, пофазно мӧссэс сулалӧны, быдӧс вперемешку, быдӧс сувтісӧ. Кин запускын, кин второй фаза, быдӧс сувтісӧ отдельно. Мыйӧн час вердатӧ? Ми ӧні кормосмесь, смешиваем силос, сенаж, комбикорма, кӧдӧ асьным производим. Зерновӧй культураэзлісь дзимлялӧм помалісӧ, нельки вермисӧ пырны ния ыббез вылӧ, кӧдна шедісӧ ыджыт ваэз увтӧ. Ӧні заптӧм сюэз да турун тырмасӧ мӧдік гожумӧдз. Виль дворын жӧ мӧссэз дозирайтӧм понда сувтӧтісӧ виль оборудование. Кӧда кокньӧтас удж дояркаэзлісь да вайӧтас вылын результаттэз дынӧ. Надой таня, надойным полную миян пуксьыну 17,3. Высьтима 18,5. Мыйӧн сія вежсис? Наверное, кормаэсянь мыйкӧ зависит. Чуть может. Вежимӧ сенаж. Обслуживает этот двор четыре доярка основные, две подменных, ӧтік ночная скотница. Облегченный труд, естественно. Кормаэс трактор завозит, убирает тоже трактор, доярочка доит в основном и под коровами чистит. Му вылын уджаліссез понда колӧ ас кадӧ керны быдӧс гожся да арся уджсӧ, медбы тӧвбытӧн мӧссэз вӧлісӧ пӧтӧсь, сетісӧ уна йӧв да вайисӧ вына том потомство. «Россия» нима кооперативын эта быдӧс шогмӧ, эд ӧтласа удж вайӧтӧ вылын результаттэз дынӧ. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Шудаӧсь лоисӧ ай-мам нылӧн челядь, кӧдна шогмисӧ таво. Карись ЗАГС-ын пондӧтчисӧ козьнавны «Моя Родина — Пермский край» нима памятнӧй знаккез. ЗАГС-ын челядьлӧ медодзза документ гижтӧн ай-маммезлӧ торжественнӧя козьналӧны колана козиннэз. Пермскӧй крайын чужӧм челядь понда подарочнӧй комплекткӧт ӧтлаын лӧсьӧтісӧ памятнӧй знаккез: «Я родился в Пермском крае». Такую вот папочку красивую мы вставляем. Как-то тут ее. Да. Вот эта вот медалька родившемуся в Пермском крае. Вот это на память. Козин примитӧм коста ай-мамлӧ колӧ мыччавны паспорт и кагалісь свидетельство. Медаллез козьналасӧ быдӧнныслӧ, кин чужис таво. Кудымкарись ЗАГС-лӧн списоккезын гижӧм ни 200-ся унажык кага. Эта семьяыс лоис медодззаэс коласын, кин примитіс пи понда медаль. У нас родился сын. Надеемся, что мы воспитаем его достойным человеком, гражданином Российской Федерации. Эта медаль будет стоять на самом видном месте. «Моя Родина — Пермский край» нима памятнӧй знак керӧм латуннӧй сплавись, эм места гравировка понда, кытӧн туйӧ гижны кагалісь ним и чужан лун. Памятнӧй медаллез мунісӧ ни Пермскӧй крайись быдӧс районнэзӧ. Акция, которая начала действовать с 1 января текущего года, и продлится она в течение 3 лет, то есть рассчитана с 19 по 21 включительно годы. Всем родителям, дети которых зарегистрировали рождение в отделе ЗАГС администрации города Кудымкара. Уважаемым родителям следует подойти в наш отдел ЗАГС. При себе нужно иметь свидетельство о рождении ребенка и паспорт одного из родителей. Ноябрь месяцӧ районнӧй ЗАГС-сэзӧ локтас медаллезлӧн ыджыт партия шуда челядь да нылӧн ай-маммез понда. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Октябрь месяцӧ пӧрйӧтчӧ вӧрпилӧн да пӧткалӧн вежалун. Эта кад кежӧ краеведческӧй музейын челядь понда чулӧтӧны быдкодь тӧдмӧтана мероприятиеэз. Дорйыны вӧрпиэзӧс да вӧрпӧткаӧс колӧ быдлӧ. Эттшӧм медшӧр кыввез лоисӧ экологическӧй вежалунлӧн, кӧдӧ чулӧтӧны быд год краеведческӧй музейын. Татӧн челядькӧт сёрнитӧны вӧрись оліссез йылісь, казьмӧтӧны ӧшӧм вӧрпиэзлӧн виддэз йылісь. Учӧт гӧссез понда лӧсьӧтісӧ орсаннэз да мӧдік интереснӧй уджжез. Таво челядькӧт унажык баитісӧ ош йылісь, мый лоис сьӧлӧмви пиэз понда. К этой дате у нас запланирована неделя Всемирный день охраны животных. И в рамках этой недели мы проводим, кроме «В гостях у Михаила Потапыча», еще такие занятия, как причины исчезновения диких животных и животные Коми-Пермяцкого округа. Ну, на этих мероприятиях мы знакомим с образом жизни животных, с их повадками, причинами исчезновения. Это главная цель. Сразу реклама бӧрсянь миян мӧдік торын видзӧтӧ. Кочёвоын ловзьӧтісӧ важ обряд, кытшӧм могӧн сійӧ чулӧтісӧ. Скульптор Валентина Ракишева одзлань тӧдсӧтӧ коми-пермяцкӧй легендаэзісь геройескӧт аслас уджжес пырйӧт. Эшӧ ӧтік скульптура видзчисьӧ ни ассис осьтӧм. Пенсия вылӧ петӧм бӧрсянь пӧрись отирлӧн оз быр садь. Мыйын кузь оланлӧн секрет, торйӧтчис Чинагорт деревняись олісь. Вот дай Бог, помогай Бог. Зоя Кривощёкова кӧтӧ няньсӧ аслас торья рецепт сьӧрті, кӧда кольччис сылӧ мамыссянь. Ва туйӧ кӧвдасас пуктӧ ырӧш и пӧжалӧ няньсӧ горын. Раньше в магазине не было хлеба. Во время войны, после войны в магазине продали, 100 рублей буханка была. Одзжык быдӧс керисӧ асьныс, и ӧнӧдз магазинісь няньсӧ босьтӧ етша, пӧжалӧ ачыс. Таво Зоя Васильевналӧ тырис 89 год. Годдэз вылӧ видзӧттӧг сія видзӧ хозяйство, пӧжалӧ нянь, керӧ ырӧш да тӧв кежӧ быдкодь заготовкаэз. Лук садита, картошка садита, быдӧс ачым окучивайта. Кыдз шуӧ инькаыс, неважын сія видзис порссезӧс, мӧс, ӧні уже садьыс не сія ни, сійӧн йӧвсӧ, кольттез да яйсӧ ковсьӧ босьтны магазинісь. Пӧрись морт ӧнӧдз видзӧ карчйӧр, быдтӧ картошка, капуста, огурцыэз да мӧдік карч. Сідзжӧ ачыс ытшкӧ турун, да не только аслас огӧречись, но и орччасис. Кыдз шуӧ Зоя Васильевна, керӧ этӧ уджсӧ пожарнӧй безопасностьлісь правилоэз судзӧтӧм могись. Готовы мани. Кыдз шуӧ пӧрись морт, бергавны горт гӧгӧр да керны колана уджыс кокнитжык, нежели пукавны весь. Этадз сія видзӧ ассис здоровье и быдӧннысӧ корӧ нуӧтны оланлісь здоровӧй образ. Эд только сідз туйӧ овны дыр и не шогавны. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Кудым-Ош, Пера-богатырь, Чикыш — чожа эна ниммез дынӧ содас эшӧ ӧтік. Тӧдчана скульптор Валентина Ракишева помалӧ удж виль фольклорнӧй герой вылын, кӧда дженыт кад коста сувтас Кудым-Ошлӧн аллея вылӧ. Эта инструментыс, кӧда керӧм кӧртісь и вачкисьлӧ молоток вылӧ, шусьӧ бучарда. Сы отсӧтӧн скульптор Валентина Ракишева сетӧ излӧ колана фактура. Мастеррез уджалӧны виль скульптура вылын, кӧда матісь кадӧ пондас сулавны Кудымкарын. Скульптура называется Костэ, или кто-то говорит Костэ, невеста Кудым-Оша. По легенде, она была, старинное название вогулы, у вогульского князя дочь. Легенда сьӧрті Кудым-Ошӧс, кӧда аркмӧтіс Кудымкарскӧй городище, шаманка ыстіс мӧдік народдэзкӧт война вылӧ, кытӧн богатырьыс должен вӧлі лоны вийӧм, но сія бертіс вермисьӧн да эшӧ и не ӧтнас, а аслас инькӧт. Виль скульптура матісь кадӧ лоас сувтӧтӧм Кудым-Ошлӧн аллея вылӧ, кытӧн уже сулалӧны ни гранитісь керӧм куим фигура. Эта вына Пера-богатырь, кӧда куйлӧ, Вӧрисьлӧн туй вылын, Чикыш, родісь шаманка, кӧда сёрнитӧ Кудым-Ош геройкӧт. Конечно, они становятся красивее. Это украшает, это наша история. Скульптураыс пондас сулавны кык композицияись. Ӧт ладорсянь Костэ лоас мыччалӧм вогуллэзӧн тшыкӧтӧмӧн, а мӧд ладорсяняс басӧк нывкаӧ пӧртчӧмӧн. Орнаменты, ну и установка, соответственно, так, чтобы она со всех сторон могла просматриваться и привлекать взгляд. Ӧні ни мунӧны сёрниэз сы йылісь, мый Костэ не медбӧрья скульптура, кӧда пондас сулавны карись аллея вылын. Локтан год вылын пондасӧ лӧсьӧтчыны виль проекттэз. Киннэз лоасӧ керӧмӧсь, кытчӧдз абу тӧдса. Сійӧн карись оліссез вермасӧ вӧзйыны карись администрациялӧ ассиныс идеяэз. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Эта кадӧдз вунӧтӧм ни обряд уськӧтіс тӧд вылӧ Кочёвоись фольклорнӧй коллектив. Одзлань видзӧтӧ, мыйлӧ эта понда колісӧ ловья гут-гаггез и мыйӧн лоис ассяма эта обычайыс. И живыми их или в огурец, или в репу, в какой-то овощ. Этадз пондӧтчӧ гут-гаггез дзебӧмлӧн обряд. Ловья гуттэзӧс, лудыккезӧс, тараканнэзӧс или жӧ мӧдік насекомӧйезӧс пуктӧны карчӧ или нинкӧмӧ, кӧдна лоӧны ассяма гробӧн, и топыта пӧдналӧны, медбы гут-гаггез эз вермӧ пышшыны. Провожали лето, совершали осенние обряды и уборку заканчивали, урожай убирали и прощались тоже с этой непотребной нечистью. Эта бӧрсянь нія, кин участвуйтӧны обрядын, петӧны ӧтӧрӧ. Кӧть и вермас кажитчыны, мый ачыс обрядыс ассяма да серӧм сора, но кыдз шуӧны пӧрись отирыс, шыннявны и серавны сы коста оз туй. Эд обрядлӧн медшӧр мог — мездісьны тӧв кежӧ быдӧс гут-гаггезсянь. Сійӧн дзугны сылісь ладсӧ оз позь. Если нарушим обряд, то они могут обратно вернуться. И зимой опять мучать будут они нас. Гуттэзӧн огурец сюйыштӧны муӧ, дзебсьӧм помасис. Обрядлӧн мӧдік тор — казьтісьӧм. Местнӧй творческӧй коллектив ловзьӧтіс ӧні вунӧтӧм ни кӧркӧся важ обряд. Кыдз сійӧ одзжык чулӧтлісӧ, быдӧс тӧдісӧ Кочёвоись пӧрись отирсянь. Поминали мух три дня. Это меньше людей было. Девятины, ну, побольше, а потом сорочины, чтоб 40 человек было. Гут-гаггез дзебӧм лыддиссьӧ восточнославянскӧй обрядӧн и вӧлі тӧдса Россияись быдӧс регионнэзын. Чулӧтчис сія сентябрь 14-ӧт лунсянь октябрь 14-ӧт лунӧдз. Сідзжӧ уськӧтӧны тӧд вылӧ и мӧдік обряддэз, кӧднӧ чулӧтлісӧ одзжык. Собирали тараканов, которые у них в доме водились, выносили их на перекресток четырех дорог и просто-напросто их там оставляли. Как бы они из этого дома ушли и ушли куда-нибудь в другую сторону. Ну а гут-гаггез дзебӧмлісь обряд Кочёвоись творческӧй коллектив думайтӧны пыртны ас традицияӧ и чулӧтны сійӧ быд год. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.